Thế rồi, tôi rất là vui. Vui thứ nhất là được gặp mặt anh em. Thì gặp mặt anh em, anh em chúng ta được đến nhà thờ và nhóm họp với nhau. Thì dù trong thời gian 6 ngày chúng ta làm việc mỗi người đều mỗi công việc, nhưng đến giờ phút này chúng ta cùng nhau về đây. Lĕ rngôch he tâm prao nar pah kan êng nơm êng nơm. Ƀiălah nar aơ he sĭt ndrel, ta jay mbơh he jêng Brah Ndu, yơk mbah tâm rnê ma Kôranh Brah. Thì thật là chức chia, thật là ác liệt, gánh ăp têl ma nglay săk, thì ôi aơ ma mar lĕ nau nây, thì tât ta ngih Brah Ndu aơ, he yơk mbah tâm rnê ma Kôranh Brah, nây jêng nau maak. He lơi lĕ nau kan ma nglay săk. Dù chúng ta bận rộn trong đời sống này, cơm áo gạo tiền, nhưng chúng ta cũng bỏ tất cả điều đó đến với hội thánh sáng nay chúng ta thờ phượng Chúa, đó là điều thì phước hạnh của mỗi con cái Chúa. Nây jêng nau ueh, bên lòng ác ram ăn ma he. Là ác mặc lành ra, là ra đông hãy kiên nau kan. Và muốn bác thờ chào đã đi ra, đi ra nô. Thì nâng aơ ăp nơm he lĕ rngôch phung tro hăn jêl. Phung nơm mâu geh, geh klơ tâm ôp geh ma he, jao jêl, ma jêl ma ngih Brah Ndu tâm ta nây. Thì he uănh jêl ndrom sƀŭt nau Brah Ndu he gay ma kah nti jêl ôi aơ tâm sƀŭt Êsêkiel. Yuăn geh sách Ê-xê-chi-ên, Êsêkiel. Ndrom sƀŭt Êsêkiel kô 37 trong 1 tât 10 nti kah gâp, jêl lĕ rngôch phung he ôi aơ. Gay ma he uănh jêl mâm nau Kôranh Brah ăn he say ôi aơ tâm nau Brah Ndu ôi aơ. Nâng aơ ba dŏng nau rblang ơm, ba rblang mhe, nau Yuăn mâu lah nau Mi, he mâu rvê ôh jêng, yơn he bai vât he dŏng. Gay ma kah jum. Geh ndơ nau he nê, he knŏm blau răk. Dah he mâu gĭt rvang. Gâp ăt kri rŏng, gâp sŏ uănh. Gay ma tâm pă sum. He ôi aơ, gâp say ôi aơ ba he geh măt, ba mâu geh măt, he gâp sĭt gâp sa ma khân păng. Uănh jêl ndrom sƀŭt Êsêkiel, kô 37, 1 tât trong 10 lah ma he kra. Dăn ăp lunh lah kal i, lah may mâp păng mâu chăt. Ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi, he uănh ta klơ, mâu lah khân geh samƀŭt uănh ta nây. Ti Brah Yêhôva dơm ta klơ gâp, păng njŭn leo gâp hăn tâm huêng Brah Yêhôva. Jêh ri dơm gâp tâm nklang rđŭng, rđŭng nây bêng ma nti nang. Pô ri păng ăn gâp hăn ndĕch jŭm nti nang nây. Aơ, geh âk ngăn nti tâm rđŭng nây. Jêh ri lĕ kro nti jêh. Păng lah ma gâp pô aơ: Hơi kon bunuyh, lĕ rngôch nti nang aơ dơi dâk rêh tay đŏng? Gâp plơ̆ lah: Ơ Brah Yêhôva, may nơm yơh gĭt nau aơ. Păng lah tay ma gâp: Ăn mbơh hŏm ma phung nti nang aơ. Jêh ri lah ma khân păng pô aơ: Hơi nti nang kro, ma nau Brah Yêhôva ngơi. Brah Yêhôva ngơi ma nti nang pô aơ: Gâp phôl n'hâm nsôr lăp tâm khân may. Jêh ri khân may mra rêh. Gâp mra dơm brat suan tâm khân may. Mra ăn mlay puăch chăt hon ta klơ khân may. Jêh ri nkŭm khân may ma ntâu. Gâp mra phôl n'hâm ma khân may, jêh ri khân may mra rêh. Jêh ri khân may mra gĭt gâp jêng Brah Yêhôva. Pô ri gâp mbơh lor nâm bu păng hŏ ntăm jêh ma gâp. Dôl gâp mbơh geh nau nteh n'gar pŭn. Geh rlăm neh, lĕ rngôch nti nang rgum tâm rnglăp ndrel. Gâp uănh say, lĕ rngôch brat suan jêh ri mlay puăch tâm bơh ta klơ nti nây. Geh ntâu nkŭm khân păng, ƀiălah mâu geh n'hâm nsôr ôh tâm trôm. Nôk nây Brah Yêhôva lah ma gâp: Hơi kon bunuyh, mbơh hŏm ma sial. Mbơh jêh ri lah ma sial: Brah Yêhôva lah pô aơ: Hơi n'hâm nsôr, văch hŏm tă bơh sial puăn njônh, nsôr hŏm ta kalơ bunuyh khĭt aơ, gay ăn khân păng dâk rêh. Ri gâp mbơh nau nây, nâm bu păng ntăm jêh ma gâp. Jêh ri n'hâm nsôr lăp jêh tâm khân păng, khân păng dâk rêh. Jêh ri dâk ma jâng khân păng nơm, tâm rnglăp ndrel jêng phung tahan âk. Nây jêng nau Kôranh Brah ngơi ăn ma he. He dâk nsum yơk nau Brah ngơi tâm trong ta. Ndrôm sĭt Yôhan 11 trong 25. Thì câu trong bằng. Thì cuối cùng chúng ta đọc cái địa chỉ của Kinh Thánh đó, chúng ta răk, Brah Yêsu lah: Gâp jêng nau rêh đŏng jêh ri nau rêh. Bu nơm chroh ma Gâp mra rêh, nđâp tơlah păng khât kơdrô̆ lĕ. Bar, pe. Brah Yêsu lah: Gâp jêng nau rêh đŏng jêh ri nau rêh. Bu nơm chroh ma Gâp mra rêh, nđâp tơlah păng khât kơdrô̆ lĕ. He răk nau bu nai đŏng. Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die." He răk nau Yuăn đŏng. Đức Giêsu phán rằng: "Ta là sự sống lại và sự sống. Kẻ nào tin ta thì sẽ sống, mặc dầu đã chết rồi." Giăng đoạn 11 câu 25. Tâm ban hiệp chung tâm nau mbơh sơm. Ơ Kôranh Brah, lah ueh ma Brah Ndu hô ngăn. Khân may ta năp Kôranh Brah ôi aơ, ơ Mbơ̆. Ndrel ma nuih n'hâm nchoh. Mâu geh du ntil ôh jêh. Mâu lah Mbơ̆, bôl phung kon jêng du huê bri ti, huê bơ̆ bơh kuê ta ya ngăn. Lah mâu geh nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah, bôl phung kon mâu geh hăn ta năp Kôranh Brah ôi aơ. Hên dơi đŏng jêng kon druh kon ndăm ma Kôranh Brah. Hên dơi đŏng tâm mâp măt jêng yơk mbah ma Brah Ndu ôi aơ. Yor Kôranh Brah bêng ma nau yô̆ nau rŏng, ăn Kon Yêsu Krist khât ta si rkăng ma yor hên, ăn hên tâm rnglăp ndrel ma Mbơ̆ Brah Ndu ma mham Kôranh Yêsu Krist. Ôi aơ Kôranh Brah, hên lăp ndrel tât ta ngih Brah a, ŭch tăng nau May ngơi, ŭch iăt nau May ngơi, ŭch sŏk dơn nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi rêh. Nau May ngơi jêng nau ngơi khlay. Ta hên blao iăt, blao sŏk dơn, hên mra geh nau rêh ngăn. Hên mra geh nau sa kah vah ngăn, tă bơh nau ngơi aơ. Nau May ngơi đŏng njŭn hên geh nau rêh. Nau May ngơi đŏng njŭn hên geh nau sŏng. Nau May ngơi đŏng njŭn hên geh nau rêh kloh ta năp Brah Ndu. Lor kơ hên iăt nau May ngơi, nau lơn kăp kơl kon, săm nti kon, jêl blang, rah vah, tĭng nâm nau May, jêh ri lĕ rngôch oh nâu iăt, jêh ri sŏk dơn nhôt prăp. Ma lĕ nau jêh kơ suak, jêh ri jêh gui, lĕ nau nây kŏm rvĭ hên, mâu jêh sŏk dơn ôh bôk khlay trong dơn. Nau May jêh ngăn hên gĭt, ta hên ti, nau hên chuêl, ta hên ti, nau hên mâu kah gĭt đŏng ôh. Ơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu săm yơr, săm lơr, săm dơm, săm dăp, nkôn trong aơ, tâm nuih n'hâm, tâm măt n'hâm mĭn, gay ma hên nhôt prăp sŏk dơn, hên jêng phung kon druh, kon ndăm ma Kôranh Brah nơh. Jêh lĕ nâm moh Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, dơi hŏ khât jêh, Lasar tâm môch, tâm 4 nar. Nau Kôranh Brah lah ma khân păng mâu jêng lah dơm dam. Chúa Giêsu hứa và Chúa Giêsu nói với Mari và Marthê, dù gia đình Mari Marthê anh mình đã chết, đã chôn trong mộ 4 ngày, nhưng gia đình đã rắc rối và cả dân làng đều rắc rối. Tâm rnăk sa, jêh ri tâm ƀon lan nây, uh ah rŭng răng ngăn, yor lah Lasar khât jêh. Ƀiălah nau Kôranh Brah ton ăn ta aơ jêh ri nau khlay Kôranh Brah ăn ta, khân păng mâu gĭt đŏng, jêh tơlah he uănh trong 25. Dôk gĭt đŏng păng dâk rêh, jêh ri mâu rêh aƀaơ ôh, ƀiălah rêh du nar kăndơ̆. Tâm mông a đŏng khân păng mâu gĭt ôh Kôranh Brah Yêsu Krist jêng dâk ta nây, nsrăng ta nây, nơm jêng nê jêng nơm rêh. Đấng sống đang đứng trước mặt mình, nhưng gia đình Mari, Marthê và dân sự không nhìn biết điều đó. Cho nên Chúa Giêsu mới nói cái câu, sách Giăng đoạn 11 câu 25. Đức Chúa Giêsu phán rằng: Ta sự sống lại và sự sống. Kẻ nào tin ta, bu nơm chroh ma Gâp mra rêh, nđâp tơlah păng khât kơ đôi đŏng. Nar aơ, oh nô he, he say nau Kôranh Brah lah, nđâp tơlah păng khât kơ đôi đŏng. Nau he nđâp tơlah păng khât mâu ôh jêng phung i lĕ khât nây, i dôl păng khât, ăn he rvăng kơ đah dôl păng khât, păng hŏ chroh jêh ma Kôranh Brah. Mâu ôh păng khât jêh ri, i năk sa bơh kơi chroh, păng khât tâm lai, mâu ôh kơt ri. Không phải, chúng ta nên hiểu như thế này. Cái người mặc dầu đã chết rồi. Người chết rồi có thể là người trong khi họ đang sống, họ tin Chúa, họ làm việc này việc kia, họ đi nhà thờ, họ dâng mình. Khi họ chết rồi, họ vẫn sống. Đó là lời hứa. Không phải là họ chết rồi, người đó được cứu, nhưng mà họ chết rồi, khi họ còn sống, họ tin Chúa, họ mới sống lại. Tâm mông aơ nau Brah Ndu ngơi ăn ma he. Ndrôl sŭt Êsêkiel đah nau tâm rnglăp mhe, nau tâm rnglăp, tức là Cựu Ước và Tân Ước, so sánh, chúng ta nên biết rằng tại sao chúng ta phải lấy câu Kinh Thánh là câu gốc, chúng ta sách Giăng 11 câu 25 và sách Cựu Ước là Êsêkiel. He say nau nây ngai ngăn he say. Tức là ăn he uănh tâm nau i nkoch bri tâm ndrôl sŭt Êsêkiel nơh, câu 37 trong 1 tât 10 nơh, he say i rup tâm nây. I rup, i Bunong lah rup, tức là như là hình ảnh. Hình ảnh đó chúng ta nên biết rằng dân sự Israel đang lưu đày tại xứ Babylon. He say rup tŏk nây jêng rup tâm nau nkoch bri, tâm ndrôl sŭt Êsêkiel, câu 37 trong 1 tât 10 nơh jêng rup, ăn ma nau rêh rup ƀon lan Israel khân păng nhhơt tâm ban ma du tâm bri Babylon ta nây. Nau rêh jêng khân păng mâu geh nau kăp gân rêh, Yuăn lah đời sống của dân sự Israel trong thời gian bị lưu đày 70 năm không còn có sự sống nữa. Mâu geh i nau geh nau rêh tâm khân păng. Ơt ma Kôranh Brah ăn ma Êsêkiel say i rup kơt nây, say nau rêh jêng tâm ăp nơm phung Israel khân păng mâu geh nau rêh. Mĭn ma ngai săk. Jêh ri i bôk nau he nti ôi aơ. Nting kro dâk rêh tai. Xương khô sống lại. Nếu mà chúng ta nhìn về mắt thường, chúng ta thấy một người đã chết rồi, cái xương không phải là còn tươi, mà lại khô, không những là khô mà cái xương lại rơi rác nữa. Làm sao mà có hy vọng sống được? Nói về con người, chúng ta thấy điều đó rất là xa vời, không thể làm được. Jêh ri he say tơlah rup i nây, he say rup i nuyh khât. Mâu lah khât i nây, nơh mâu tĭng, mâu lah săk jăn, nơh hôm e puăch, hôm e mlay, hôm e brat suan, năng ai he lah gĭt geh n'hâm kơt nây. I nơm Kôranh Brah nchih ta aơ jêng rup, i nơm khât aơ nting păng lĕ rŭng, nting păng lĕ kro, nting păng lĕ gŭ êng ta ri ta aơ mâu gĭt đŏng, nting bu, nting he, nting pe, nting gâp. Thì là nơm Kôranh Brah say. Chúa thấy rõ ràng mỗi bộ xương đều đã khô, không còn tươi ở trong đó nữa. Cho nên chúng ta mới thấy cái đề tài sáng hôm nay, xương khô sống lại. Chúa làm được điều đó. He say nơh bu nau nti aơ, jŏ nơh bân he lah păng mâu jêng he ăn tâm du 30 phút, 35, 45 lah 1 mông nơh, jêh ôh đề tài nơh bu bôk nau nti aơ. Huy ngăn, jru ngăn. Jêh ri lah ŭch ma lah lĕ, păng lah âk nơh. Jêh ri nting kro dâk rêh tai mâm păng mra jêh. Nar aơ nơh oh nô, nau he mra hăn jru lơn, nting kro dâk rêh tai, mâu jêng nau. Khân ay rong say, say khât sŭr, khât so, khât jĭl gĭt, khât jun, chao trong ma trong. He say tâm khât năm lơm ma gơ du jĭl. Tât hăn bơh kơi mâu hôm say, he say grơp dơm bu ta nây di wa. Grơp na dơm say, chao. Tât hăn bơh kơi mâm he say. Mâu say grơp na, ta nông say nting kro dâk rêh. Nây jêng nơh bu nau rêh. Sĭm ôch mâu lah nuyh nun he, ndơ he i mlay bơh rêh he. Khât tơlah ueh kơ đôi. Khât tơlah ndrŭm kơ đôi. Khât tơlah nglang kơ đôi. Khât tơlah krăk kơ đôi. Chăm kơ đôi kơ lơ he. Tâm ban nơh i ntâu he lơr kơ lơ he. He uănh ueh. Kơho tơlah